Komponente Navál Forsa Lijeira selebra aniversáriu ba dala 20. Selebrasaun aniversáriu Komponente Navál Forsa Lijeira ne'e hala'o iha arredores Komponente Navál Hera, Dili, loron 12 fulan Janeiru, tinan 2022. Iha aniversáriu ne'e, Xefe Estadu Maiór Falintil Forsa Defeza Timor-Leste, FFDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten, bainhira nasaun ida harii Forsas Armadas Lijeira ne'e difisil, maibé Estadu Timor-Leste hanesan nasaun soberanu ida, konsege harii duni Forsas Armadas Lijeira. Harii Komponente Navál durante tinan 20, la'ós sai di'ak liu. Maibé ita hatudu ba ita-nia povu nia matan, ba komunidade internasionál nia matan katak ita bele. Tanba saida mak difisil? Tanba uluk internasionál balu dehan katak la iha nesesidade atu harii Forsas Armadas iha Timor-Leste. Maibé, ho ita-nia matenek sira, liuliu ita-nia maun-boot Xanana, Taur Matan Ruak, ho komandante sira seluk, ita-nia esforsu, ita konsege konvense ajente internasionál sira, liuliu ONU, ita harii Forsas Armadas Lijeira, infantaria lijeira ida iha ita-nia nasaun, ita-nia rai, ne'ebé ke soberanu hanesan rai seluk. Imi foin-sa'e dala ruma hatene istória husi momentu ne'ebé ke imi tama to'o ohin. Maibé imi la hatene istória momentu ne'ebé ke imi tama ka faz parte Komponente Navál ba kotuk. Mas devér, obrigasaun tenke hatene husi um to'o rua. Maski Komponente Navál Forsa Lijeira hahú ho membrus marineirus 40, maibé atualmente atinje númeru membrus marineirus 500. Tanba nasaun ida foin ita harii, forsa ida ne'ebé foin ita harii, ita iha problema oioin. Problema ba rekursus umanus. Presiza konstrui Komponente Navál ho ema matenek, ema ho espíritu patriotizmu, ema ho espíritu nasionalizmu. Atu bele harii komponente ida ne'ebé ke metin i forte. Biar ita hahú ho 40 e tal, maibé ohin loron ita atinje ona númeru efetivu 500 resin. Iha biban ida-ne'e, Xefe Estadu Maiór FFDTL mós agradese ba Governu Timor-Leste, Portugál, no mós paízes sira ne'ebé halo belun di'ak ho FFDTL, prepara rekursus umanus hodi haree ba tasi no sai liurai ba tasi Timor. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.